ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱦᱛᱚ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱢᱟᱦᱛᱚ ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱠᱟᱛᱮ? ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱩᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ, ᱮᱲᱮ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱜᱩᱱ, ᱴᱟᱣᱴᱚᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱜᱩᱱ, ᱚᱱᱟ ᱜᱩᱱ ᱜᱮ ᱢᱟᱦᱛᱚ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱟᱦᱛᱚ ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱵᱷᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱩᱱ ᱫᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ, ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤᱭᱟᱜ ᱜᱩᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱨᱚᱢᱮᱥ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱦᱳ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮ ᱛᱟᱢᱟᱢ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫ, ᱡᱳᱨᱫᱟᱨ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱱᱤᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱟᱲᱟ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱟᱲᱟ, ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ ᱨᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱚ ᱵᱚᱨᱵᱟᱫ ᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱚ ᱵᱤᱪᱚᱲᱤᱛ ᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱚ ᱵᱷᱨᱚᱢᱤᱛ ᱮᱱᱟ, ᱪᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱜᱽᱞᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱨᱚᱲᱮᱫᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮᱞ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱱᱟᱹᱝ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱵᱟᱭ ᱥᱣᱤᱠᱟᱨᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱵᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱥᱴᱮᱴ ᱜᱚᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱥᱴᱮᱴ ᱜᱚᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱫᱟᱯᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱭ ᱠᱳᱨᱴ ᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱩᱭ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱚᱫᱟᱯᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱤᱨᱞᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱤᱢ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱣᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱣᱤᱠᱟᱨᱟ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱛᱟᱠᱚ, ᱜᱮᱡᱩᱭᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱜᱮᱡᱩ ᱴᱤᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱜᱮᱡᱽᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱴᱮᱴ ᱜᱚᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱟᱭ ᱠᱳᱨᱴ ᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱮᱡᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱡᱽᱨᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱥᱨᱩᱝᱠᱷᱚᱲᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱤᱥᱨᱩᱝᱠᱷᱚᱲᱤᱛᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱤᱥᱨᱩᱝᱠᱷᱚᱲᱤᱛᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ 1% ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱞᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱮ ᱠᱷᱮᱪᱲᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱜᱩᱱ ᱪᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱢᱟᱱᱠᱤ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱳᱨᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱟᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱠᱷᱮᱛᱨᱤᱭᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱚᱠᱷᱤᱞ ᱵᱷᱟᱨᱛᱤᱭᱚ ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱠᱷᱮᱛᱨᱤᱭᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱵᱷᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱛᱟᱠᱚ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱞᱮᱵᱮᱞ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱠᱷᱮᱛᱨᱤᱭᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱵᱷᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱵᱟᱨᱚᱢᱵᱟᱨ ᱟᱡ ᱮ ᱰᱤᱢᱟᱱᱰ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ, "ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱠᱷᱮᱛᱨᱤᱭᱚ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱮ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱞᱩᱴ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱤᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱥᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ? ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ, "ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱪᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱨᱤᱱ ᱥᱚᱛᱨᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱨᱤᱱ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱱᱩᱠᱩ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱮᱛᱨᱤᱭᱚ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱩᱪᱪᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱵᱟᱯ ᱨᱮ ᱵᱟᱯ, ᱩᱪᱪᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ᱾ ᱩᱪᱪᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱠᱚ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱣᱟᱫᱷᱤᱱ ᱮᱱᱟ, ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱠᱚᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱟᱨᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱨᱤᱡᱟᱨᱵᱷᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱵᱟᱹᱠᱨᱤ ᱨᱮ, ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱥ ᱨᱮ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱦᱟᱛᱚ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱫᱚ, ᱠᱷᱮᱛᱨᱤᱭᱚ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱰᱷᱮᱨ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱚᱢᱟᱢ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭᱤᱴ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱨᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱞᱟ ᱠᱷᱩᱞᱤ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱠᱥᱚᱱ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱟᱨᱟᱠᱥᱚᱱ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨᱟᱠᱥᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱞᱟ ᱠᱷᱩᱞᱤ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱵᱟᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱪᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱟᱹᱜ᱾ ᱱᱩᱱᱟᱹᱝ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱴᱟᱣᱴᱨᱤ ᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ, ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱵᱮᱯᱟᱨᱤ ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱴᱟᱣᱴᱨᱤ ᱜᱩᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱴᱟᱣᱴᱨᱤ ᱜᱩᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱛᱩ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱮᱱᱰᱚᱢᱞᱤ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱤᱱᱠᱩᱣᱟᱨᱤ ᱯᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱢᱟᱦᱛᱚ ᱟᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱝ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱮᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱛᱩ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱮᱱᱰᱚᱢᱞᱤ, ᱚᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱟᱹᱛᱩ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱮᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱛᱮ, ᱴᱟᱣᱴᱨᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱚᱭᱟ ᱥᱚᱝᱜᱟᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ, ᱥᱚᱭᱟ ᱵᱷᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ᱾ ᱯᱨᱚᱠᱩᱛ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱠᱩᱛ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱞᱩᱴᱟᱹᱣ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱲᱮ ᱵᱷᱟᱹᱲᱩᱡ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱷᱮᱛᱨᱚ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱛᱚᱢᱟᱢ ᱠᱷᱮᱛᱨᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱮᱲᱮ ᱵᱷᱟᱹᱲᱩᱡ ᱠᱚ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱮᱲᱮ ᱵᱷᱟᱹᱲᱩᱡ ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱪᱷᱩᱣᱟᱪᱷᱩᱛ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱷᱩᱣᱟᱪᱷᱩᱛᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱪᱷᱩᱣᱟᱪᱷᱩᱛ ᱵᱮᱵᱷᱟᱨᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱴᱟᱣᱴᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱲᱮ ᱵᱷᱟᱹᱲᱩᱡ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱩᱪᱪᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱪᱷᱩᱣᱟᱪᱷᱩᱛ ᱟᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱢᱟᱦᱟᱛᱚ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱭ ᱵᱷᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱨᱤᱡᱟᱨᱵᱷᱮᱥᱚᱱ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱦᱚᱲᱚᱯ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱚᱠᱥᱮᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱜᱚᱢᱮᱴᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱜᱚᱢᱮᱴᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱭᱠᱳᱨᱴᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱤᱨᱞᱚᱡᱽ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱝᱲᱟᱢᱤ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱥᱩᱨᱚᱠᱷᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟᱱᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱨᱮ ᱟᱠᱨᱚᱢᱚᱬᱠᱟᱨᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱠᱨᱚᱢᱚᱬᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱤᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱱ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱩᱨᱚᱠᱷᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱷᱳᱨ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱨᱮᱡ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱮᱲᱮ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ, ᱴᱟᱣᱴᱨᱤ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱮᱛᱮ ᱠᱷᱮᱛᱨᱚ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱠᱷᱮᱛᱨᱤᱭᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱮᱨᱮᱡ ᱜᱮᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱠᱚᱫᱟᱯᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱳᱨᱫᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱠᱚᱫᱟᱯᱤ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱯᱨᱚᱫᱚᱨᱥᱚᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮ ᱢᱟᱦᱟᱱᱛᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮᱱᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱹᱯᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ? ᱪᱮᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱱᱩᱠᱩ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱚ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱛᱚᱢᱟᱢ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ, ᱪᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱹᱱᱫᱟᱨ ᱠᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱵᱚ ᱡᱤᱞᱤᱧᱟ, ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱵᱚ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱢᱟ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱡᱚᱭᱮᱱ ᱦᱚᱸᱵᱚ ᱡᱚᱭᱮᱱ ᱛᱚᱨᱟᱭ ᱢᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾